Karaiga, aliu Pi Tingwang tu raibo di jiu thon kiu-e jiu paopad khai, pagu lungsabo kung peng gasu pawan kuibo, leng pikhaibo peng gasu patu thon-e jiu paopad khai. Panai ga sai, aliu Liangmai Unveil Your Skill chiubo admin mai mathiu tu di di thon kiu-e, kasuanbo kumbo mai tu di, Arapiu ladlui dinra chiujiu paliu niu malum jiu langkhaibo peng gasu paliu tu di di thon kiu-e, paliu gu ngamkam ga, paliu gu tenkam ga, Arapiu niu thoisan khaibo jiu thiumilo jiu paopad khai. Khatdi, member mai thiukhaijiu bammai mathiu nariga di, Arapiu gu thoidam pi wangsan khaibo thiumilo, agi-manaibo si pi wangsan khaibo thiumilo jiu paopad khai. Thainai iniu jengdin thiukhai nibo, ariak khuang sai, John niu karaobo 3, chalad riang 16 gasi iniu haichiujiu jengdin thiukhai ni-e. Agu ladpui sai, lungsabo niu wahina tu bang aruang khai-e chiubo gu ladpui ga-e mathiu tu thainai share kamkhai ni-e. Haibo ladpui haise mathiu niu chiujiu bambo, mathiu niu dinjiu bambo ladpui-e, kaman thiubo gu ladpui-e. Chiubam tadi, aliuniu pawan machang naga tek chiukhailu sikum, pawan machang naga aliu wan rimibo tingga, chiukhailu jiu aliu wan magiu khanglanbo sikum, aliu jengtan khailanbo sikumjiu, hiuna gu lunglung ga tadi, wisan khanglanra, tansan khanglanra, disan khanglanra chiujiu malumbo bambo jeng gasu, haibo ladpui haise mathiu leng jeng gasu phungwang khaibo-e jiu paopad khai. Chiu dikan jiu haibo ladpui haise phungwang khailo chiubo lamga tadi i kase dinkhai ni, palamra delo sai, lungsabo chiu haise aliu kadihri gase hawang mine. Singnang khatni khattu kungbo, chinang khatni khattu lungsabo gu pariang se hawang mine. Aliu kaphemai tu lungsabo gu pariang, relationship se, broken relationship kengkha thiu mine. Bible niu aliutu katikhaibo, kining kihangmai tu lungsalo chiubo se, kining kihangmai tu aliu lungsa ngamta mine. Aliu khuga si agi-manaibo ha mine. Aliu khuga si agi thaobo niu, chariubo niu phui, kapingbo niu phui, manangbo niu phui, charembo niu phui mine, tuhoi gu kadihri lungga haise. Aliu Liangmai lung lungga phuilan tai khe. Kadih charam dun jeng gasu khatni khattu ngao khailak mibo. Kadih dun jeng gasu khatni khattu atong mibo. Charam dun jeng gasu khatni khattu ngao khailak jiu kamshat mibo. Chiukumbo se kengkha pad jiu bamme. Aliu kadih gu ra ronna gam khe. Kadihri pakhiangna ga haichiu pad bamme. Kapingbo siniu phui, kachariubo siniu phui, kamangambo niu phui, kacharembo niu phui, chuncham makbo niu phui mine. Haichiu dikan ga chunlo sisai, lungsabo se hamibo jeng gasu, khatni khattu kungbo pariang se hamibo jeng gasu, kakengkha aliu khuga broken thiujiu bambo se. Lungsabo se bamme sai aliu khuga wahina se, agi-manaibo, lungsabo, kakungbo, chunchambo se wangbo-e chiujiu malumbo bambo jeng gasu, haibo gu ladpui se mathiu tu share kamkhaibo-e chiu dinkhai. Chiujiu, Roman chapter 13 gu 10 ganiu de chiujiu raokhai bamlo sisai, love is the law of God chiu-e. Lungsabo haise Arapiu gu chamtan khatle chiu-e. Phuiwang lam tingga Bible haise kahaobo gasu kalui tangnaga, lungsabo, lungsabo maliang-e. Arapiu gu ngamkam, Arapiu gu tienkam, Arapiu gu machun, Arapiu gu maning haise wahina se lungsabo maliang-e. Paniu lenkhai bambo, paniu kamkhai bambo, paniu kadenkhaibo se lungsabo gu ngamkam tienkam maliang-e, nini phuiwang singga. Masanbo Bible ga dinkhai bambo, masanbo Bible ga raokhai bambo, kikena kha ga se, it's talking about, all about love. Chia. Lungsabo maliang haiga, Bible ga masanbo ga dinkhaijiu bamme. Sichiubo si kumjiu, John 3 gu 16 ga aliuniu phuisai, dekumlo chiu phuisai aliuniu ngaolo-e. Nicodemus khatdi tu Arapiu Jesu Khrista, panainiu alam khaibo, panainiu mari dinkhaibo, mari khat haise. Chiusai karaibo ga aliu phuitai khe. Nicodemus haise saolo chiubo se aliu karaibo phuitai khe. John niu karaobo padum 3 chalad riang 1 niu 8 tang phuikiu sai, saolo pase chiubo se aliu clearly thiujiu masan siakjiu aliu ngaolone. Nicodemus haise singko khatle, leader khatle, katipao khatle, Pharisee simai gu. Katipao khat, singko khat, leader khat thiubo jeng gasu pa haise, Arapiu tu adao raleng jeng gasu pa haise ping-e, mangam-e. Sijeng gasu pa haise chunniu wangjiu Rapiu tu dao-e chiujiu aliuniu ngaolu-e. Dikan gasu pase pinglo? Dikan gasu pa haise mangamlo? Aliuniu phuiwang nai matingga, chamaina dungniu patu de lad din sulo, patu de ngamkam sulo, patu de tien tien ga sulo. Chiujiu pa haise chamaina tu pingbo dun jeng gasu, pa haise Rapiu tu adao raleng jiu chunniu wang-e chiujiu aliuniu si-e. Pa haise palingbo, pa haise sijiu bamme, Rapiu Jesu Khrista haise saolo, pa haise tukum mailo chiu pa haise si-e. Kamajibo chiu pa si-e. Rapiu haise Tingwang nai-e chiujiu pa haise sijiu bamme. Sijiu bam tadi kamajibo haojiu pa haise tienpad pingbo, tien ngam makbo si paring, pakhuga paringtingga aliuniu ngaopad khai, phuikiu sai. Chiusai aliudi compare kamkhe aliu turonna. Nicodemus si nang i haise compare kamkhe. Aliudi soi makge. Aliudi Christian mai-e, kawibo si-e, kamajibo si-e, lungsabo si delo, delo. Christian maigu lunlungga, Christian maigu chengjai. Aliuniu sikumjiu bamme. Sikumjiu bam tadi, aliu haise kawibo kamajibo si tienpad ngam lakjiu bamme. Tienpad ngam lakbo peng gasu thanna tuhoi haise kadihri gase, kapeng mainiu phui, kasrem mainiu phui, manang mainiu phui, tho chara niu phui mide. Aliugu society ga, aliugu lunlungga, aliugu family ga. Sijeng gasu nang i haise soi makge. Nicodemus suangdi aliu haise sajiu bamme. Chiujiu dinkhai ni. John niu karaobo padum 3 chalad ran Khrista bo de chiujiu raokhaijiu bamme. For God so loved the world. Tingwang niu kadihri tu haijiu ga lungsa-e chiujiu. Masanbo Bible ganiu haichiujiu raokhaijiu bamme. Lungsabo chiujiu haiga paniu raokhai. Lungsabo se, maiky khon ganiu dinsai, Greek mai khon ganiu su phuisai, aliuniu pakhak madai chiujiu khaipad khaijiu bamme, lungsabo chiu haise. Agape love karaibo ga, paniga eros love, storge love, philios love, chiujiu khaipad khai. Chiuboga iniu focus thiukhai nibora agape love chiuboga focus thiukhai ni. Agape love chiuse dekumbo agape love lo, dekumlo chiubo aliuniu phuisai ngaolu ne. Tingwang gu lungsa tase agape love chiu-e. Unconditional love. Chia. Condition wakhat di hai makbo, boundary hai makbo lungsabo se. Tingwang gu lungsara haichiu tang di-e, haichiu tang pathet theng-e, maksai haichiu tang dun-e. Chiujiu aliu wakam kaniu di ngam lakge. Tingwang gu lungsara boundary hai. Tingwang gu lungsara aliu di ngam lakge, aliu pha ngam lakge chiujiu. Masanbo, lui ganiu tidi di mine. Tingwang gu lungsa chiubo hymnal ganiu tidi di mine. Singke hinaniu raojiu bam tadi, tadui hinaniu mukthujiu raojiu bam tadi, Tingwang gu lungsara raokam lakge, thiukam lakge chiujiu. Hymnal ganiu tidi di masi kumjiu aliuniu thiubo si kumjiu. Tingwang gu lungsara wakam kaniu aliu di ngam lakge, pha ngam lakge, madad ngam lakge. Sironna makjiu haiga kadihri chiu hai bamse, aliu chamaina pasiu kathi hina tu haise dinjiu bamme. Chamaina pasiu kathi hina haise nuan kiu mibo peng gasu, nuan ga kiukhai mibo peng gasu, kamajibo mai khatdi hamibo peng gasu, kamaobo ga kiukhai mibo, nuan ga kiukhai mibo, mathiu nuan kiukhai mi peng gasu, Tingwang gu lungsase paniu lenkhai, madokhai, panahpiu tu kadihriga langwang khai chiujiu aliuniu si-e. Chiusai aliuniu pangga phuikiu lan khe. Whosoever believe in him should not perish but have everlasting life. Aliuniu phuitai khe Tingwang gu lungsa haidi chiu tangwang-e. Aliu chamaina haira sai. Aliu chamaina haira nuan tien-e. Kasabo ngamkam-e, kamarei mangamkam-e, aga chiu-e, maniu ni-e, chiumniu samniu-e, wakam kengkha aliu chamaina gu kasabose di ngam lakge. Aliu gu chamaina gu kasabo tise para phuikhai mi makge. Aliu chamaina gu kasabo katanibo tise para phui mi makge. Sibo hina sungga lungsabo niu sibo hina jiu gom khailujiu, aliu leng jeng gasu, aliu gu nuan jeng leng gasu, panah pumlibo, masen thubo, maza thubo, tasi paniu langwang khai. Maza jiu bam tidi lungsabo niu ngam mibo peng gasu, lungsabo niu wahina tu gom khaijiu, aliu leng jeng gasu panah pumlibo tasi kadihri langwang khai chiujiu aliuniu ngaolu-e. Chiusai aliudi phuitai khe, nagu masen thubo, nagu paman kung thubo, mai kha na paniu khengbo tingga nang pi, pilo, pikhai jano, rangkang pikhai jano chiu mak di, example ga, nagu sana, gold si pikhailo chiu mainiu kheng wang tingga, nangniu maza di bai kha bambo, kung di bai kha bambo, support khat mainiu kheng wang tingga, nang pirabo si, it's very hard, chia. Sisi kung-e chiubo. Nagu support kakungbo paman, kakungbo paman kariangbo bai khajiu bambo se, mai kha na paniu pikhai jano chiu kheng wang tingga nang pirabo si kung chang kung-e, maza rabo-e. Sichiubo si kumjiu, aliu gu ringting gara, Arapiu gu lungsabo jiu wakam kande tu aliu kada lakge chiu dinkhai ne. Aliu gu kasabo hina chiu phut khailujiu, aliu kasabo hina chiu si mangai khailujiu, lungsabo niu gom khailujiu, aliu leng jeng gasu panah piu pummi chiu si langwang khai chiu aliuniu haibo masanbo Bible ganiu paleng chiu silo-e. Chiusai, kalo pakiu khai mibo si kumjiu, whosoever believe in me, saokum mai, panah piu pumlibo Jesu Khrista tu malum mai hina si halakge, tingtheng karingbo daorabo-e chiujiu masanbo Bible ganiu dinkhaijiu bamme. Chiusai haiga haise aliuniu pakiubo tingga pakhat ni dao-e. Khat siniura tingtheng ringbo, khat siniura tingtheng saibo, aliuniu ngao-e. Chiusai aliu, aliu turonna question kaniu tai khe, maksai mai khangkhat tu question kaniu tai khe, nang tingtheng karingbo si dao luni maklo ralo, nang tingtheng kasaibo si luni maklo ralo, haibo kaniu ruangga khat khatnu chiubo tingga, mai chiudi din lakge. Tingtheng kasaibo si ira luni-e chiudi mai di din lakge. Kasabo mai tidi, kawibo mai tidi, kamajibo mai tidi, aga chiupiu tadi, chiumniu sapniu piu tadi, tingtheng karingbo ringting si luni-e chiudi mai hina din rabo, mai hina masian rabo-e. Chiusai aliu, aliu turonna kada leng khe, maksai aliu turonna study thiu leng khe, nang I haise Tingwang gu lunlung ga, Tingwang gu machun ga, Tingwang gu maning ga, Tingwang gu lokhai ga nang I tien jiu bamma, thiujiu bamma, chiujiu aliu turonna kaniu leng khe. Tien makge bammi sai tiensanna tai, Arapiu gu lungsabo hangga ngut mak bammi sai ngutsanna tai, chiujiu dinkhai ne. Aliu turonna maning sonna lujiu aliu ringting ga kalibo sibo bammi sai kali sanjiu lung khe chiujiu dinkhai ne. Chiusai haiga question khat kaniu khalan ye mathiu natu. Dekamjiu lungsabo se ha milo? Dekamjiu aliu khuga agi thaobo niu phui milo? Dekamjiu aliu khuga chunchambo se ha milo? Chiujiu question I kaniu khai ne. Mai kengkha answer pajat pajat dinra-e. Chiusune. Chiuniu Iniu haiga dinkhai nibora delo sai, dekamjiulo sai, it's because of sin, cha. Dekamjiulo sai, nanuan peng gasu, anuan peng gasu, nagu kamakbo peng gasu, agu majimakbo peng gasu, lungsabo se ha mibo-e chiu dinkhai ne. Bible ga Matthew gu account ganiu masan siakjiu dinkhaijiu bambo-e. Chabang kariu hungjiu bammai akhuga wanglo Iniu pi mathak khaine chiu-e. Aliuniu nuan gasu aliu haise free pi makbo, aliu turonna bangkhaijiu bambo nuan siniu. Aliuniu khenrang thiukhai makbo aliu turonna, nuan siniu aliu turonna pi bangkhaijiu bambo jeng gasu, aliu khuga haise lungsabo se ha wangbo, chunchambo se ha wangbo. Kapingbo niu phui, chariubo niu phui, kamangam niu phuibo ringting ga aliu khuga se daobo gasu daosanjiu bambo-e chiujiu I dinkhai ne. Chiujiu haiga I mari khat dinkhai ne. Namapoi khangkhat haise bamme. Sibo namapoi se pachibo ingkhai bamme, khangni sibo kani se. Namapoi se marble paku kawibo kengkha bamme chiu-e. Pawibo, phuibo tingga, lukhai kanibo lungchun ni kengkha mainiu ngao pale chiu-e, sibo marble lung se, shining thiubo ja. Khatdi tu, mapui mana se, mithai kahumbo ja. Candy pa haise, muri jiu bamme chiu-e. Sibo jeng gasu, nai khat nai haise, mapui mana haise, marble haise, phuikhaibo tingga pa haise, thinten ni mine chiu-e. Thinten ni mi jeng gasu, pa haisiniu mapiu mana pasari piu tase, akhiak khe, chiujiu paniu dinne chiu-e. Dinbo tingga mapiu mana se, suinai ni khiak khe, chiujiu paniu, pawan pating se, raikhai, chiu-e, mapiu mana siniu. Chiujiu panai se. Chunjiu kiu mine, nai khat chun bang sulan de. Bang sulanbo tingga, panai se tuhoira akhiak de, akhiak de, chiu-e. Maipui mana sa pacheng sat, chiu, chunnu alanbo tingga para ji mansai, chiu ji mine, chiu-e. Chiudi di, maipiu mana sira, chun haise ji katang la sang mine, chiu-e. Correct, ji katang la mibo. Chiujiu di khatdi ji katang la milo, chiujiu phuiwang lanbo tingga. Pa haise kalo karai gara marble muri di bambo gu marble dung se pikhum makbo, kase khuapad khai mibo, mazabo dung jeng gasu. Pa haise selfish thiu jeng gasu. Paleng ronna sibo jeng gasu. Pa haise kase khuapad khai mibo jeng gasu, palung chunga maning mi, dechiu maning milo. Achibo se mithai se pili khumi makbo gu hinna se. Chiujiu sibo gu last niu patu ji katang la khaibo. Sibo last niu patu ji aman di ji kiu katang la mibo. Sibo last niu patu ronna maning diu pa se ji katang labo correct mibo. Chiujiu iniu haiga dinkhai ni mira. Maipui mana sira. Wahina se pikarabo hina se para pikhum mi beng se para. Agi mana ji aman ji mine. Mapiu mana sira. Paniu kam karabo, paniu tien karabo se tien khai makbo jeng gasu, pi khai makbo jeng gasu para. Nuan siniu patu bang mambo jeng gasu pa se. Karaiboniu phui, pingboniu phui, chariuboniu phui mibo-e chiujiu dinkhai ni. Chiujiu nuan haise, tienkhaibo, nang iniu tienkhaibo nuan haise. Phung ngam lakbo, bear ka ngam lakbo. Khatdi tu nuan haise, mangai kiu ngam lakbo. Nang poi gu lunlung ga phuiwang lam tingga. Paniu tienkhai mibose. Wimai di tien man ta lakge chiujiu pakhuga bambo. Karaibo ji katang lakbo, unbear ja. Bear ka ngam lakbo, kheng ngam lakbo sibo ji phunglo niu. Maksai, paniu tienkhaibo, tien maksuma chiujiu sibo gu paniu tienkhaibo si maning lanlo. Mangai kiu tang lakbo. Pangam kam nai, mapuimai si de tien khang bamlo chiujiu maning khailo ja. Chiubam tadi aliuniu phuilan khe. Nuan haise, nagu nuan nangniu iniu tienkhaibo nuan se phunglo jiu. Arapiu khuga wang-e sai, Arapiu gu lungsa bamga wang-e sai. It's a forgivable, ja. Kuak khaibo, kuak khailu wi-e, chiujiu aliuniu Bible ganiu masanjiu ngao-e. Arapiu ra poi masangnaga aliutu welcome thiu-e. Aliuniu phuibo tingga masan siak Bible niu ngaokhai mi-e. Sibo chiu kumjiu, nangniu iniu tienkhaibo nuan, nangniu iniu bangman khaibo nuan si phunglo jiu Arapiu nga wang-e sai. Arapiu gu lungsabo hangga wang-e sai, Arapiu niu kuak khai mirabo-e. Kuak khai mibo tingga, aliutu khikhai mibo tingga, nuan gasu khikhai mibo tingga. Aliutu nuan gasu, bangmambo gasu aliutu khikhaibo tingga, aliu khenrang thiukhaibo tingga. Arapiu gu lunlung, Arapiu gu kawibo, Arapiu gu kamajibo. Lunlung se aliujiu phunglujiu suilujiu tadbo tingga. Kamajibo, pambiu kawibo se aliu gu lungsan pad rabo-e chiujiu dinkhai ni. Kawibo mai taka sai, chaka kawibo dao sai, chaka kawibo mai sai suirabo-e chiu-e. Kasabo dao sai, kasabo sai suimirabo-e chiu-e. Nang i haise wi sai, automatically, nakikhun haise wi mirabo-e. Nakikhun wi mibo sai, church haise wi mirabo-e. Church haise wi mibo sai, society haise wi mirabo-e. Society wi mibo sai, kadihpiri haise kalibo, aliu gu society ga, aliu gu lunlung ga, aliu gu kikhun ga, kalibo si wang mirabo-e chiujiu i dinkhai ni-e. Chiujiu Colossian mai kanam taoga i dinkhai ni, Colossian mai 3 gu 14 ga di chiujiu raokhai bambo iniu pakiu khai ni mathiu leng. Sibo hina riga wahinatu tathuijiu radman bambo lungsabo situ piululo chiu-e. Love bind everything together perfect chiu-e. Lungsaboniu wahinatu bangkhai chiubo si aliuniu haiga si masan siak Bible ganiu aliuniu ngao-e. Lungsaboniu wahinatu radman khaibo tuse piululo chiu-e. Chiusai aliutadi lungsabo se piulujiu Arapiu gu lunlung, Arapiu gu masun, Arapiu gu maning si aliu silujiu kawi ngam, kamajibo ngam si tension padjiu, kamaobo tuse pajo sijiu phut khailujiu, khi khailujiu, Arapiu ngam wang khailujiu, Arapiu gu lunlung kamajibo, Arapiu gu lungsabo ga aliu lungsanjiu, aliu lunlung gadi lungsabo, Arapiu gu lunlung si lunglen padjiu lungkhe chiujiu kanamga dinkhai ni-e. Sironna makjiu Nicodemus hai gu lunlung ga aliuniu phuiwang leng khe. Nicodemus haise karaibo gara kaping-e, paraibo gara pahaise mangamme chiubo tadi, Arapiu tu dok pai mibo saiga pahaise publicly Arapiu tu mangam ta mine. Pagu ringting, pahiuna leng jengjiu pase maning khaijiu, publicly Arapiu gu kawibo kamajibo ngamse tension paibo, thiusan paibo se aliuniu paringting gasu ngaosan lu-e. Sibjeng gasu aliutadi Nicodemus se kumjiu, Arapiu gu kamajibo ga, Arapiu gu kawibo ga wanglujiu silujiu, Arapiu gu kamajibo lunlung ga lungsan padjiu Nicodemus niu lungwibo ringting si kumjiu, aliutadi aliu gu ringting ga, kamajibo ga, kawibo ga, lungsabo ga chapsanjiu lung misai, aliu society tadi wisan khangbo, chuncham san khangbo, diso san khangbo se thiumi rabo-e chiujiu kanamga dinkhai ni-e. Chiu khamai mathiuna riga, Arapiu gu thoidam piwang khaibo thiumilo jiu Rapiu Jesu Khrista jeng kumjiu kheng-e. Amen.